Kita dende sudah-sudah ki ditanya kalau bikin ki kue, jangan ki poca begitu, kalau dipoca ki pakai ki se kaos tangan. Kasi lakupocaki se kaos tama bawanu, kuna nganu ko tama ko cinikia. Iya, demi kebaikan tadi sebenarnya nggak boleh. Lambe' segi ini ti senginai, talaku segi ini ti senginai. Ca' mangi se', Mang. Jangan se' lakuan. Kita juga mega kalau dinaikin begitu, Mami, ambil kayak itu kos tangan. Ma, anu nia, ja, male'daska pakonjo, tangkungai. Iya, itu kumae kan so' usu' gusura mega, tangkungai, punna nusa'galoi lanu anuanga. Tangkucala-calai ya. Kamu tong itu na tahu tanatta bila apa ini sede' nabikingi Mami, tapi kalau begini carana dipojok-pojok ya, tidak mau saya kurang spill ki deh. Ate tau mako mae. Inai ispil na, apa ipil na. Iru'na mama. Eh, ini ndi. Semoga dicuci itu tadi tanganta. Tanre. Anu loe, anu nia' mo tallu kilo kapang te gigingku le'ba' ngaseng nukanre surang kasintanu na. Nampa ko loe ngaseng je'ne' bawanu. Bunga ene' ke. Apalagi mega mange, ya ngaseng. Langsung ingga' punna nia' mantegana. Langsung tongi cantik na tannang kalenna he. Anre' nanganu punna nia' mantegana. Apa kayak cuma dibikin sebenarnya? Garoppo' jinta, anre' garoppo' jinta rapu-rapu. Murai. Jangki marah-marah dende, ih dende, itu dende marah-marah teh itu terbesit-besit ki. Apa kula ta'bassi-bassi tanya tumbebe-bebe. Apa lambebe-bebe ya? Minta ini ke Kak Bege. Kanniki isse mae, kanniki isse nupinawang, tau kungai. Kanni sanna-sanna surang Mega. Na lampa tau ammali katinroang surang Mega. Jadi lamang kenne mamoko dilla. Itu ketawana ji anne dilia mati kamera semuana mina cerita. Eh, kulle kapang anu mako? Eh, mate mako talang a'bette se punna nampa masurang Mega, naeng pappalluang Mega. Kayana gitu. Saya makkala'na ji. Oh pemirsa, nanti dikira ini sabar, dia tidak sabar gitu ini. Lebih banyak ceritanya daripada saya ini. Apa gosip? Apa gosip to itu jaga anakku eh. Apa nabilang Mami sannang ma'meku? Apa, Mami? Sannang ma'meku, olo', sannang ma'meku olo'-olo' bulu. Iyantu olo'-olo' bulua sannangi tapi membahayakan, nakatalliki. Ih, murai. Sannang kodia. Sannang kodia bajikang itu galetere kan. Bisa juga bali galetere. Jadi juga tak ada cerita mae juga. Eh, tidak, iya, sih, jadi mae artis kah? Iya, iya, iya. Buru neno, battu tamai ko Mega battu korja kan kalau nusse. Informasi bede ini bahaya mani. Eh, nai Mega juga bangsa-bangsa kampung je. Padahal tidak waktu tahu kita sama artis. Iya, na iyangaseng itu jaga na itu eh. Memang itu kalau orang kepo. Amari mau kutu kan aku goreng ya. Di lumpuna dan di anu, di anu ini. Digunting-gunting ji. Oh. Man, ambil ko juga gantung.